So hey guys, phaikam yapho yo tre pla joto no ani YouTube channel o. So friends, nrao jodi se emergency loan nang ye tong ha hing khe, bo video no paithomo jora nai di. Ang tini online loan brekhe lai onai emergency loan process hai khnari nai, paithomo jora video no nai tong di. Hing khe channel o ktang khe bo channel no subscribe khe tong di, hing khe notification bell icon no pho on khe tong di, bo dei khe buskang wo tre video mai sano panda. Phai di hing khe chung friends nailai gana chung, ang tini nrao no keha application ni mung sa khnari nai, brekhe chung online dei loan lamai emergency nrao jodi se nang ye tong ha hing khe. Phai di hing khe chung nailai gana, mobile screen no ang nrao no sa ye phnuh nai full details, abo application ni mung kma, hing khe application no registration process brekhe. So hing di nailai gana chung video no. So friends, first of all nung nrao nang ni Play Store wo thanng di. Play Store wo thanng ye, Play Store open khe paimo por khe Play Store wo thanng ye, bo search box wo search khe di. Sorry, ro search box wo thanng ye search khe di. Application ni mung khe Kissht. Hing khe nai di ro, nang bo dei khe KISSHT hing ye ro search box wo soi ha hing khe, poila wo je apps ni mung tongma aro click khe di. Click khe paimo ni pore khe nai di, nrao nai ye nuhmai khna ro wo ani already download khe paimo, hing khe ani update pho nang tong hing khe nrao ro, nang ni khe ro install hing ye phai nai, apps no poila install khe laga di. Hing khe ang apps no install khe laga na. Nrao video no paithomo jora nai tong di. Ar khe process mchi yang nai. Hing khe application install ong tong ou. Finally application install ong pai ha. Aboni pore nang application no open khe di. Application no open khe paimo ni pore khe application open ong nai. Hing khe nrao ro poila wo language select khe di, Hindi are khe ba English je pho. Hing khe select khe paimo ni pore khe ro click khe di, Let's Go wo. Let's Go click khe paimo ni pore khe nung tma bai bo application no registration khe nai, Facebook bai de na Google account na khe mobile number bai. So ang nrao no mobile number bai khe khe phnuh nai, khe mobile number wo click, mobile wo click khe nai. Mobile wo click khe paimo ni pore khe nini thing yo bo dei khe mobile number phai nai. Nini mobile number je kunu ri di, jeta nung use khemo. Khe nini mobile number ang verify khe nai. Khe verify khe thing yo sa manai sing nai. Khe nini thing yo keha OTP, nini mobile number keha OTP phai nai. Khe OTP automatic no redirect ong thanng nai ro wo. Hing khe last wo khe next, automatic nai di. Automatic no redirect ong thanng nai, last wo khe read and, nrao bo brao ni je instruction rimo tong ou, nang bo no pore nai mi ou. Hing khe pore pai hing khe read and accept wo click khe nai tola wo. Read and accept click khe paimo ni pore khe allow ri di. Allow ri thanng nai. Allow ri paimo ni pore khe next process wo suh nai. Khe nrao nai ye nuhmai khna ro wo. Hing khe ang le already ro loan la paimo ni bo ya, aini credit ang to nai di. 9000 ro la ni khe tre waiha lamai ou. Ang uaini la ha ro apps, bo apps ni through wo ang uaini la ha. Hing khe ang tre waiha, ang jodi se samung na ha hing khe ang ro tre waiha lamai ou. Hing khe ang aini je ang loan maimo ang nrao no phnuh nai, nai di ro wo. My loans wo click khe hing khe nrao nai ye nuhmai khna nai di ro wo. Ang poila wo 7000 la ou. Hing khe 7000 la paimo ni pore khe aini taohsa credit score bari ha, abo pai khe 7560 rupees ang ro la ou. Hing khe bo dei khe ang uaini loan la ha, hing khe ang subo supai ang tre waiha. Mane nung ro wo poila wo loan la ye su ha hing khe nini taohsa credit score bari ou. Tre taohsa nung no next time wo loan bang ri ou. Khe bo dei khe nai di, ang uaini la paimo ni pore ang no to 9000 ri ou. Hing khe ang ro 9000 la ni hing khe lamai ou. So guys, nang jodi se ro loan nang ye tong ha hing khe nang lamai ou. Hing khe ro wo loan process khe brekhe ong nai, nang ni Aadhaar card bai PAN card nang nai. Aadhaar card bai PAN card kroi ha hing khe nung ro wo mai ya. Aadhaar card bai PAN card just bini details ri nai, details ri paimo ni pore khe nang nani khe qualification ba bo dei khe nani sa personal basic details ri nai, abo pai khe nang ro wo loan apply khe mai ou. Hing khe nang je company rimo nang abo mai nai. So hing khe I hope nang bchi khna, nang je emergency loan nang nai le bo apps ni through wo lamai ou. Hing khe tre thiya kau sari ano, ro wo je loan maimo abo khe 15 days ni bo se mai ou. Khe friends, ang sari ano nang no ro wo loan ni je sunaima ni date 15 din ni bsing yo nang ma su nai. Khe nang jodi se emergency nang ha hing khe lamai ou bo apps ni through wo. Otherwise nang ni ichha se, ang le prefer le khe ya. Nang jodi se nang ye emergency tong ha hing khe nang bo apps ni through wo lamai ou. So friends, I hope, asa khe ou nang bchi khna ye aini video no. Hing khe nang jodi se bo application ni through loan la ni chu khe ba, nrao jodi se emergency rang nai yo tong hing khe 15 days ni baoh ye nrao bro wo loan lamai ou. Hing khe 15 days ni bsing yo nrao loan pho no ma sunai. Loan jodi se nrao sumai ya hing khe penalty charge extra phai nai. Khe nrao jodi se emergency nang yo tong hing khe bo apps ni through wo lamai ou. Ang le prefer khe ya la di hing le ba, nrao jodi se nang yo tong hing khe ba lamai ou. Ang je loan lama bo, sa le lama bal ha. Ang emergency nang pho lami, hing khe khnang future wo jodi se ang emergency nang ha hing khe ang bo apps ni through di no use khe ou. So, tini ni video le asuh no, hing khe nrao jodi se bchi ya tong se khe comment box wo sungmai ou ano, hing khe channel no subscribe khe ya kong khe channel no subscribe khe di ni, joto no khakchang.